السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ ⵏ ⵜⴱⴰⴷⵓⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵉ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏⵏⵓⵏ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⵓⵍⴰⵡⵏ. ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵉⵜ ⵜⵙⴽⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵍⴰ ⵉ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵓⵍⴰ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ. ⵍⵃⵍⵇⴰ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ إن شاء الله ⴰⴷ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⵅⴼ ⵍⵎⵓⵃⴰⴼⴰⴹⴰ ⵅⴼ ⵍⴱⵉⴰ. ⵏⵔⴰ ⴰⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⵉⵜ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵏⵜⵜⵃⴰⴼⴰⴹ, ⵏⵏⴰ ⵙ ⵜⵣⴷⵉ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵢ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ. ⵎⵉⵎⵛ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ ⴰⴷ ⵣⴷⵉⵏ ⵣⵏⴰⵇⵉ ⵏⵏⵅ, ⵣⴷⵉⵏ ⵛⵛⴰⵡⴰⵔⵉⵄ ⵏⵏⵅ, ⵣⴷⵉⵏⵜ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵏⵏⵅ, ⵉⵣⴷⵉ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵏⵅ. ⴰⵢⴰⴷ ⴰⵢ ⴷ ⵉⵢⴰ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏⵏⵅ إن شاء الله تعالى. ⴰⴷ ⴽⵯⵏ ⴰⵊⵊⵅ ⵉ ⵍⴼⴰⵇⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⴰⴷ, إن شاء الله ⵄⴰⵢⴷⵅ ⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ. أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. الدين المعاملة. ⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ. ⵎⴰⵅ ⵎⵄⵏⴰ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ? ⵎⴰⵅ ⵎⴰ ⴽ ⵉⵊⵕⴰⵏ ⴰⵡⴰ? ⵜⵏⵏⵉⵜ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵊⵕⴰⵏ? ⵕⴰⵀ ⵜⵙⵙⵅⵙⵔⵜ ⵎⵏ ⵚⵚⴱⴰⵃ ⵔⵔⴱⵉⵄ, ⴷⴰⴷⴷⵅ ⴷⴰ ⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵜ ⵎⴰ ⵉⵊⵕⴰⵏ, ⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ. ⵜⵉⵣⴷⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵖⵉⴼⵙ ⵏⵃⴰⴼⴹ, النظافة من الإيمان. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ. ⵏⵏⵏⴰ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⴰⴷ إن شاء الله ⵍⵎⵓⵃⴰⴼⴰⴹⴰ ⵅⴼ ⵍⴱⵉⴰ. ⵎⴰⵅ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⴰⵙⴽⵉⵏ ⴰⴷ? ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵏⵏⵅ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵉ ⵜⴰⴷⴷⵔⵡⵉⵏ ⵏⵏⵅ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵉ ⵣⵏⴰⵇⵉ ⵏⵏⵅ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵉ ⵍⵄⵡⴰⵔⵉ ⵏⵏⵅ ⵓⵔ ⵉⵣⴷⵉ ⵛⴰ. ⵉⵄⴷⴷⴰ ⵓⴼⵔⴰⴹ, ⵉⵄⴷⴷⴰ ⵓⵛⵟⵟⴰⴱ, ⵉⵄⴷⴷⴰ ⵍⵓⵙⵅ ⵏⵏⴰ ⵢ ⴷⴰ ⵏⴳⴳⴰⵔ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵏⵙⵙⵓⵙⵅ, ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵓⵔ ⵉⵇⵇⵉⵎⵉ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵢ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ ⵉⵣⴷⵉ. ⵉⵄⴷⴷⴰ ⵓⴼⵔⴰⴹ ⵉ ⵣⵏⴰⵇⵉ ⵏⵏⵅ, ⵉⵄⴷⴷⴰ ⵓⴼⵔⴰⴹ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵏⵏⵅ. ⵄⴷⴷⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ فعلا ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵉⵄⴷⴷⴰ ⵓⴼⵔⴰⴹ, ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵉⵄⴷⴷⴰ ⵍⵓⵙⵅ. ⵇⵇⵉⵎⴰⵏⵜ ⵍⵎⵉⴽⴰⵜ, ⵇⵇⵉⵎⴰⵏⵜ ⵍⵇⵔⴰⵄⵉ ⵉ ⵛⵛⴰⵡⴰⵔⵉⵄ ⵏⵏⵅ, ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⵛⴰ. ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵍⵍⵉⵢ ⴷ ⵉⵅⵍⵇ ⴰⵛⴰⵍ, ⵍⵍⵉⵢ ⴷ ⵉⵅⵍⵇ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴰ, ⵉⵅⵍⵇ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵜⵣⴷⵉ, ⵉⵅⵍⵇ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵜⵥⵉⵍ. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى ⵉ ⵍⵛⵜⴰⴱ ⵏⵏⵙ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ: صنع الله الذي أتقن كل شيء. ⵉⵅⵍⵇ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⴰⵛⴰⵍ ⵉ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵉⵄⵉⵛ. ⵉⵅⵍⵇ ⴷ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵉⵢ ⵜ ⴷ ⵍⵅⵍⵉⴼⵜ ⵏ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى, ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵢⴰⵊⵊ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵅⵍⵇ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ عز وجل ⵉⵣⴷⵉ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵅⵍⵇ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى ⵉⵣⴷⵉ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴰⴷ ⵓⵔ ⴷⵉⵙ ⵉⵜⵜⴼⵕⵕⴰⵟ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴰⴷ ⵜ ⵢⴰⵊⵊ ⵉⵣⴷⵉ. ولهذا ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵉⵢⴰ ⵏⵏⴰⴹⴰⴼⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵅⴰⵜⵔⵏ ⵖⵔ ⵓⵎⵓⵎⵏ. ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵉⵙⵉⵏ ⴰ ⴰⵢⵜⵎⴰ بأن ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵓⵔ ⵉⵏⵏⵉ ⴰⴷ ⵉⵇⴱⵍ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵏⵏⵙ ⵅⴰⵙ ⵎⵛ ⵉⵣⴷⵉ. ⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵣⵣⵉⵣⴷⵉ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵍⵓⴹⵓ. ⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵣⵣⵉⵣⴷⵉ ⵉⵄⴱⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵉⵥⵥⴰⵍⵍ. ⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴰⴷ ⵉⵣⵣⵉⵣⴷⵉ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵢ ⵖⴰ ⵉⵥⵥⴰⵍⵍ, ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵉⵇⴱⵍ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵏⵏⵙ. ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵅ ⵣⵣⵉⵣⴷⵢⴰⵜ ⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵏⵏⵓⵏ, ⵣⵣⵉⵣⴷⵢⴰⵜ ⵜⵉⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵓⵏ, ⵣⵣⵉⵣⴷⵢⴰⵜ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢ ⴷⴰ ⵜⵜⵄⵉⵛⵎ. ولهذا ⵏⵉⵡⵉ ⴷ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⴰⴷ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵏⵙⵉⵡⵍ ⵛⵡⵉ ⵉ ⵉⵜ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵔⴰⵔⴰⵏ ⵍⴱⴰⵍ ⵉ ⵜⵉⵙⵉ ⵏⵏⵙⵏ, وخاصة ⵜⵉⵄⵓⵔⵔⵎⴰ. ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵜ ⵏ ⵜⵄⵓⵔⵔⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵢ ⴰⵚⴱⴱⴰⵟ ⵏⵏⵙ ⵏⵖⴷ ⵉⵙ ⵉⵏⵙⴰ ⵙⵙⴱⵔⴷⵉⵍⴰ ⵏⵏⵙ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵖⵉⵢ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵉⴽⴽⵙ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⴷ ⵢⴰⵙⵉ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵉⴷ ⵢⴰⵙⵉ ⵉ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ, ⵉⴽⵛⵎ ⵙ ⵙⵙⴱⵔⴷⵉⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵜⵉⵙⵉ ⵏⵏⵙ, ⵉⵙⵙⵓⵙⵅ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵜⵣⵣⵉⵣⴷⵉ ⵎⴰⵢⵙ, ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵔⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. ⴰⴷ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⵍⵎⴰⵛⵀⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⴰⵎⵜⵉⵍⵉ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ إن شاء الله تعالى. ܐܝܢܐ ܣܙܝܢ ܐܘܐ ܡܢܝ ܐܝܕ ܠܝܕܐ ܠܝܚ ܕܝ ܬܡܪܗܘ ܘܐܝܢܐ ܣܘܪܝ ܐܘܐ ܐܘܐ. السلام عليكم. عليكم السلام. ⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ. ⵎⴰⵅ ⵎⵄⵏⴰ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ? ⵀⴰⵜ ⵖⴰⵙ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵍⵄⴰⴱⵅ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴷ ⵜⴷⴷⵓ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ ⵖⵔ ⴷⴰ. ⵚⴰⴼⵉ, ⴷⴰ ⵜⵜⵍⵄⴰⴱⴷ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵜⴷⴷⵓ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ ⵖⵔ ⴷⴰ, ⵓⵀⵏ. ⵎⴰⵅ, ⵎⴰⴳ ⵊⵕⴰⵏ ⴰ ⵓ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ? ⵜⵏⵏⵉⵜ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵊⵕⴰⵏ? ⵕⴰⵄⴰ ⴰⵢⴷ ⵜⵙⵅⵙⵔⵜ ⵎⵏ ⵚⵚⴱⴰⵃ, ⵕⵕⴱⵉⵄ ⴷⴷⵅ, ⴷⴰ ⵢⵉ ⵜⵜⵉⵏⵉⵜ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵊⵕⴰⵏ, ⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ. ⵍⴰ, ⴷⴰ ⵙⵔⵡⴰⵜ, ⵍⵍⴰⵀ ⵢⵔⵃⵎ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ, ⵀⴰⵜ ⵖⴰⵙ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ ⴰⵢⴷ ⵣⴰⵅ ⵜⵓⴼⵉ ⴷ. ⴷⴰ ⵜⴳⴳⴰⵔⵜ ⵣⵣⴱⵍ ⵎⵉⴷ? ⵣⵣⴱⵍ, ⵎⵄⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵙⵙ ⵜⵄⵎⵎⵕⵎ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵡⴰⵍⴰ ⵍⴰⵅⵔⵜ. ⵙ ⵎⵉ? ⴷⴰ ⵜⵜⴰⴷⵊⴰⵎ ⴰ ⵄⵉⴱⴰⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵟⵟⴰⵕⵓⵡⵉⵢⴰⵜ ⴱⵉⴷ ⵏⵏⵉⵜ ⵙⵡⴰⵍⵏ ⵏⵏⵙⵏ, ⴷⴰ ⵢⴰⵙⵏ ⵜⵜⴰⵏⴼⵎ ⵎⴰ ⵅⵓⵔⴷⵜ ⵡⴰⵍⴰ, ⴷⴰ ⵜⴳⴳⴰⵔⵎ ⵣⵣⴱⵍ ⵜⴰⵎⴰ ⵏⵏⵙ, ⵜⴷⴷⵓⵎ ⴷ ⵖⵔ ⴷⴰ ⵀⴰⴷ ⵜⵍⴰⵀⴰⵎ. ⵙⵙⵏ ⴱⵄⴷⴰ ⵎⵛⵜⴰ ⴰⵢⴷ ⴷⴰ ⵙⵅⵙⴰⵔⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴰⵢⴷⴷⴰ ⵅⴷⵎⵏ. ⵀⴰⵜ ⵉⵡⵄⵕ, ⴰ ⵃⵎⴰⴷ, ⴰⴷ ⵜⵉⵜ ⴰⵎⵛⵉ ⴷⴷⵅ. ⵀⴰⵜ, ⵍⵍⴰⵀ ⵢⵔⵃⵎ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ, ⵖⴰⵙ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ ⴰⵢⴷ ⴰⵅ ⵉⵔⵡⵍ. ⵜⵔⵡⵍ ⴰⴽ ⵜⴽⵓⵔⵜ, ⴹⴼⵓⵕ ⵜⵜ ⵉⴷ, ⵜⵚⴱⵃ ⵄⴰⵡⴷ ⴹⴼⵓⵕ ⵜⵜ ⵉⴷ. ⵅⴰⵙ ⵜⵎⵇⵇⵓⵔ, ⵉⵍⵍⴰ ⵎⴰ ⵖⴰ ⵜⴽⴽⵙ ⵕⵕⴱⵉⵄ. ⴰⵢⴷⴷⵅ ⵓⵔ ⵉⵣⵉⵍ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴳⴰⵎ, ⵓⵔ ⵉⵣⵉⵍ ⵙⵉⴷⵉ. ⵙⵎⵓⵇⵇⵍ ⴰ ⵙⵉⴷⵉ, ⵛⵉⵏⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵜⵉⵎ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵜ ⵢⵉ ⴽⵓ ⴰⴼⴳⴰⵏ. ⵜⴰⴷⵊⴰⵎ ⵟⵟⴰⵕⵓ, ⵜⴳⵔⵎ ⵣⵣⴱⵍ ⵜⴰⵎⴰ ⵏⵏⵙ. ⵜⵙⵔⵙⵎ ⵣⵣⴱⵍ ⴳ ⵍⴱⵍⴰⵚⵜ ⵏⵏⵙ. ⵢⴰⵏ ⴰⵡⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵙ ⵜⴽⴽⴰⵎ, ⵢⴰⵏ ⴰⵡⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵜⵇⵇⵉⵎⵎ. ⴷⴰ ⵜⵜⴰⴷⵊⴰⵎ ⵏⵏⵉⵜ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵎⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵜⵍⴰⵀⴰⵎ, ⵜⴷⴷⵓⵎ ⴷ ⵖⵔ ⴷⴰ ⴰⴷ ⵜⵍⴰⵀⴰⵎ. ⵓⵍⵍⴰⵀ ⵉⵍⴰ ⵃⵛⵓⵎⴰ ⴼⵍⵍⴰⵡⵏ, ⵃⵛⵓⵎⴰ ⴼⵍⵍⴰⵡⵏ. ⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ ⵙⴰⵎⵃ ⴰⵅ, ⵍⵍⴰⵀ ⵢⵔⵃⵎ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ. ⵀⴰⵜ ⵖⴰⵙ ⵍⴰ ⵜⵜⵍⴰⵀⴰ, ⵜⴷⴷⵓ ⵜⴽⵓⵔⵜ ⵖⵔ ⴷⴰ, ⵙⴰⵎⵃ ⴰⵅ, ⵍⵍⴰⵀ ⵢⵔⵃⵎ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ. ⴰⵡⵔⴰ ⴰ ⵢⵍⵍⵉ, ⴰⵡⵔⴰ. ⵙⵙⵓⵜⵔ ⵍⵎⵓⵙⴰⵎⴰⵃⴰ ⵉ ⵄⵎⵎⵉ ⵏⵏⵎ. ⵀⴰⵜ ⵉⵍⵉⵏ ⵡⵉⴷⴷⵅ ⴷⴰ ⴽⴽⴰⵜⵏ ⵜⴰⵎⵎⴰⵔⴰ ⵖⵉⴼⵏⵅ, ⵎⴰⴷ ⵖⵉⵔ ⵀⵉⵢⴰ ⴷⴰ ⵜⴽⴽⴰⵜ ⴽⵓⵍⵛⵉ. ⵉⵏⵉ ⴰⵙ ⵍⵎⵓⵙⴰⵎⴰⵃⴰ. ⵢⴰⵍⵍⴰⵀ, ⵙⵙⵓⴷⵎ, ⵢⴰⵍⵍⴰⵀ. ⵙⴰⵎⵃ ⴰⵅ, ⵍⵍⴰⵀ ⵢⵔⵃⵎ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ. ⵢⴰⵍⵍⴰⵀ, ⵀⴰⵖ ⴰⴽ. ⵉⵀ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⴽ ⵉⵢⴰ ⵎⴰ ⵜⴳⴳⴰⵅ. ⵢⴰⵍⵍⴰⵀ, ⴰⵛ ⵜⵜ ⵉⵚⵍⵃ ⵕⴱⴱⵉ. ⵙⴰⵎⵃ ⴰⵅ, ⵍⵍⴰⵀ ⵢⵔⵃⵎ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ. ⵡⴰⵅⵅⴰ, ⵉⵡⴰ ⵜⵀⵍⵍⴰⵜ ⴳ ⵓⵢⴷⴷⵅ ⵏⵏⵓⵏ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵉⵍⵉⵏ ⵡⵉⴷ ⵜⵀⵍⵍⴰⵏ ⵊⵊⵔⴷⴰ ⴰⴷ, ⴰⵍⵍⵉⵖ ⴷⵉ ⵜⴰⵎⵎⴰⵔⴰ, ⴰⵍⵍⵉⵖ ⴷ ⵄⵢⴰⵏ ⵖⵔ ⵎⴰⵏⵉ ⴳ ⵜⵍⵍⵉ. ⴰⵢⴷⴷⴰ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⴷⵖⵉ ⵅⴰⵙ ⵉⵢⴰ ⵍⵎⵛⵀⴷ ⵜⵜⵎⵜⵉⵍⵉ, ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵍⵃⴰⵇⵉⵇⴰ, ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⵢⵓⵡⵉ ⴷ ⵉⵜⵙ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ. ⵉⵄⵊⴱ ⵉ ⵓⵔⵢⴰⵣ, ⴱⴱⴰⵙ ⵏ ⵜⵔⴱⴰⵜ, ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵖⵔⴰⵏ ⵉ ⵜⵔⴱⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴰⵙ ⵜⴷⴷⴰ ⵍⴽⵓⵔⴰ ⵉ ⵊⵊⵔⴷⴰ. ⵉⵖⵔⴰ ⵢⴰⵙ ⴷ ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵙⵏⵄⵜ ⴰⵔⵢⴰⵣ ⵏⵏⴰ ⵉⵃⴹⴰⵏ ⵊⵊⵔⴷⴰ ⵢⴰⴷ ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵣⵉⵍ. ⵎⴰⵢⴷ ⴰⵙ ⵉⵏⵏⴰ ⵓⵔⵢⴰⵣ ⴰⴷ? ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ, ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⵉ ⴰ ⵜ ⵏⵜⵜⵓ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵜ ⵏⵄⴰⵡⴷ. ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙ: ⵀⴰⵜ ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⴽⴽⴰⵜⵏ ⵜⴰⵎⵎⴰⵔⴰ ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵣⵉⵍ ⵊⵊⵔⴷⴰ ⵢⴰⴷ. ⴼⵉⵄⵍⴰⵏ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⵊⵊⵔⴷⴰ ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵣⵉⵍ, ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵣⴷⵉⵢ. ⴷⴰ ⴰⵙ ⵉⵄⴷⴷⵉⵍ ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵣⵉⵍ, ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵖⵓⵔⵙ ⵏⴷⴷⵓ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵏⵇⵇⵉⵎ, ⴰⵀⴰ ⵏⴼⵕⵃ, ⴰⵀⴰ ⵏⵣⵔⵉ ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⵉⵍ. ⵍⵎⵛⵀⴷ ⴰⴷ, ⵄⴷⴷⴰⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵜⵃⵜⵉⵔⵉⵎⵏ ⵍⴱⵉⴰ ⵏⵏⵙⵏ, ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵙⵅⵙⴰⵔ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵄⴷⴷⵉⵍ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى ⵄⴷⴷⴰⵏ. ⵎⵛ ⵏⴷⴷⴰ ⵖⵔ ⵣⵣⵏⴰⵇⵉ ⵏⵏⵅ, ⵉⵍⵍⴰ ⵍⴽⵓⵔⴼⵉ, ⵉⵍⵍⴰ ⵡⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵣⵉⵍ. ⵎⵛ ⵏⴷⴷⴰ ⵖⵔ ⵊⵊⵔⴰⴷⵉ ⵏⵏⵅ, ⵍⵍⴰⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵙⵅⵙⴰⵔⵏⵉⵏ ⵣⵣⵉⵏ ⵏ ⵊⵊⵔⴷⴰ ⵏ ⵡⴰⵏⵏⴰ, ⴰⵔ ⵉⵅⴷⴷⵎ ⵓⵔⵢⴰⵣ ⵏⵏⴰ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴰⵙ ⵉⵄⴷⴷⵉⵍ. ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰ ⵏⵢ ⴰⵎⵛⵉ, ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵓⵔ ⴰⵅ ⴷ ⵉⵅⵍⵉⵇ ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰ ⵏⵢ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵣⵉⵍ. ⵓⵔ ⴰⵅ ⴷ ⵉⵅⵍⵉⵇ ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰ ⵏⵡⵙⵙⵅ ⵍⴱⵉⴰ ⵏⵏⵅ, ⵓⵔ ⴰⵅ ⴷ ⵉⵅⵍⵉⵇ ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⴳⴳⴰ ⵏⵏⴰⴹⴰⴼⴰ ⵉ ⵣⵣⵏⴰⵇⵉ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵛⵛⴰⵡⴰⵔⵉⵄ ⵏⵏⵅ. ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵔⴰⵙⵓⵍ ⵍⵍⴰⵀ صلى الله عليه وسلم ⵉⵢⴰ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴽⴽⵙⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵣⵉⵍ ⵣⵉⵢ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⵉⵢⴰ ⵜ ⵣⵉ ⵍⵉⵎⴰⵏ. ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵔⴰⵙⵓⵍ ⵍⵍⴰⵀ صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع و60، ⴳ ⵔⵔⵉⵡⴰⵢⵜ ⵢⴰⴹ بضع و70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. إماطة الأذى عن الطريق. ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵅ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم: ⵀⴰⵜ ⵍⵉⵎⴰⵏ ⵄⴷⴷⴰⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵅ ⵉⵙⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵍⵉⵎⴰⵏ. ⵉⵢⴰ ⵀⵏ ⵏⵏⴰⴱⵉ صلى الله عليه وسلم ⴷ كذا وستين ⵏⵖⴷ كذا وسبعين ⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⴰ ⵅ ⵉⵙⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵍⵉⵎⴰⵏ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. ⴰⵏⴰⴼⵍⵍⴰ ⴽⵓⵍ ⵍⵉⵎⴰⵏ ⴷ ⵀⵓⵡⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵏⵉ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ لا إله إلا الله ⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴽⴽⵙⵏⵉⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⵣⵉ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⵉⵢⴰ ⵜ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵣⵉ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏⵏⴰ ⵅ ⵉⵙⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵖⵔ ⵍⵉⵎⴰⵏ ⴰⵏⴰⴼⵍⵍⴰ. ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵃⴰⴼⴰⴹⵏ ⵅⴼ ⵍⴱⵉⴰ ⵏⵏⵙ, ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢ ⵉⵇⵇⵉⵎⴰ ⵉⵣⴷⵉ, ⵀⴰⵜ ⵉⵔⴰ ⵜ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. للأسف الشديد, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴼⴼⵖ ⵛⴰ ⵏ ⵢⵓⴽ ⵖⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ, ⵉⵣⵣⵔⵉ ⵏ ⴰⵙⵙ ⴳ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵏⵙ, ⵜⵛⵉⵏ ⵙⵡⵉⵏ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ للأسف الشديد ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵉⴽⴽⵔ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⵙⵏ ⵢⵓⵙⵅ, ⴷⴰ ⵜⵜⵄⵎⵎⴰⵕ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵍⴽⵔⴼⵉ. ⵜⵛⴰⵏ ⵙⵡⴰⵏ ⵣⵔⵉⵏ ⵍⵇⵕⴰⵄⵉ ⴳ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵢⵏ, ⵣⵔⵉⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⴳ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵢⵏ, ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵔⵉ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⴷⴰ ⵅ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ رسول الله صلى الله عليه وسلم ⴳ ⵍⵃⴰⴷⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⵅ ⵉⵙⴱⴰⵢⵢⴰⵏ بأن ⵀⴰ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵖⴼⴰⵔ ⵉ ⵡⵓⵏⵏⴰ ⵉⵃⴹⴰⵏ ⵍⴱⵉⴰ ⵏⵏⵙ ⴰⴷ ⵜⵣⴷⵉ. ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵅ: ⵀⴰⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⵔⵢⴰⵣ, ⵢⴰⵏ ⵓⵔⵢⴰⵣ ⵉⴷⴷⴰ ⵢ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⵢⴰⴼ ⵢⴰⵏ ⵓⵚⵟⵟⴰ, ⵢⴰⴼ ⵢⴰⵏ ⵓⵣⴳⴳⴰⵔ, ⵉⴹⵕⵕⴰ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⴼⴰ ⵉⴽⴽⵙ ⵣⵉ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⴰ, ⵉⵛⴽⵕ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى, ⵉⵖⴼⵔ ⴰⵙ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر له. ⵉⵖⴼⵔ ⴰⵙ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى, ⵉⵙⴰⵎⵃ ⴰⵙ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. ⵎⴰⵅ? ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵣⵣⴷⵉ ⵢⴰⵏ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴽⵙ ⵢⴰ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⴹⵕⵕⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⴷⵉⴽⵙ ⵉⴷⴷⵓⵏ. ⴰⵢⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⴰ ⵢⴰⵢⵜⵎⴰ. ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵏⵏⵅ ⵀⵉⵢⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵛ ⵢⴰⵊⵊⵉⵏ ⵜⵣⴷⵉⴷ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢ ⵜⴷⴷⵉⴷ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵊⵊⴰⴷ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⵛ ⵉⵣⴷⵉ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢ ⵜⵇⵇⵉⵎⵉⴷ ⴷⴰ ⵜⵜⵃⴰⴼⴰⴹⴷ ⵅⴼ ⵜⴰⵣⴷⵉ ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ. ⵜⴽⵛⵎⴷ ⵖⵔ ⵊⵊⵔⴷⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵊⵊⴰⴷ ⵜⴰⵣⴷⵉ, ⵜⴷⴷⵉⴷ ⵢ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵊⵊⴰⴷ ⵜⴰⵣⴷⵉ, ⵜⵙⴰⴼⵔⴷ ⴰⵡⴷ ⵉ ⵟⵟⵓⵏⵓⴱⵉⵍ ⵏⵏⵛ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⴳⴳⴰⵔ ⵙ ⵍⵇⵕⴰⵄⵉ ⵣⵉ ⵍⴱⵉⴱⴰⵏ ⵏ ⵟⵟⵓⵏⵓⴱⵉⵍ, ⵀⴰⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵔⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ إن شاء الله, ⴰⴷ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⴰⵢ ⵏⵏⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉ ⵍⴰⵕⴰ ⵏⵏⵙⵏ إن شاء الله تعالى. ⵍⴱⵉⴰ ⵀⵉⵢⴰ ⴰⵢⴷ ⴰⵏⵖ ⵉⴷⵓⵕⵏ, ⵉⵙⴽⵯⵍⴰ, ⵍⵖⵡⴰⴱⵉ ⴷ ⵉⵙⴰⴼⴼⵏ ⴷ ⵜⴷⵔⵡⵉⵏ. ⵍⴱⵉⴰ ⵙⵉⵏⵓⵏ ⴷ ⵍⵖⵡⴰⴱⵉ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵙⵜⴰⴼⴰⴷ ⵣⴰⴳ جميع المواطنين. ⵍⴱⵉⴰ ⵅⵚⵚⴰ ⴰⵏⵖ ⵏⵃⵜⴰⴼⴹ, ⵓⵔ ⵏⵜⵜⴽⵔⴼⴰⵙ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵏⵏⴰ, ⵓⵔ ⵏⵜⵜⴽⵔⴼⴰⵙ ⵛⵛⴰⵡⴰⵔⵉⵄ ⵏⵏⴰ, ⵓⵔ ⵏⵜⵜⴽⵔⴼⴰⵙ ⴰⵎⴰⵏ, ⵓⵔ ⵏⵜⵜⴽⵔⴼⴰⵙ ⵟⵟⵕⴼ ⵍⵎⴰⵕⵛⵉ, ⵟⵟⵕⴼ ⵏ ⵢⵉⵅⴰⵎⵏ, ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵛⵡⵉⵢⵢⴰ ⵢⵓⵄⴰ. ⵍⴱⵉⴰ ⴷ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ, ⵏⴽⵙⴱ ⴷⵉⴳⵙ ⵢⴰⵜ ⴷⴷⴼⵄⵜ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ, ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴷⴰ ⵅ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵍⵓⴽⵙⵉⵊⵉⵏ, ⴷⴰ ⵅ ⵜⴰⴽⴽⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ, منظر جميل للمنطقة, ⴷⴰ ⵅ ⵜⴰⴽⴽⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ, ⵢⴰⵜ نقطة إيجابية ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵀⵜⴰⵎⵎⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵙ ⵍⴱⵉⴰ. ⵎⵉⴷ ⵢⴰⵏ ⵣⵣⴱⵍ ⵃⴰⵛⴰⴽⵓⵎ ⵢⵔⵅ ⵜ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵖⵡⴰⴱⵉ, ⵎⵉⴷ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⴳⵔⴰⵏ, ⵀⴰⵜ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉ ⵓⵢⵏⵏⴰ. Donc ⴰⵡⴷ الرسول الله عليه وسلم ⵉⵙⵙⵓⵚⴰ ⵅ ⴼ ⵏⵏⴰⴹⴰⴼⴰ, ⵜⴰⵣⴷⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵖⵉⴼⵙ ⵏⵃⴰⴼⴹ. ⵉⵏⵏⴰ ⴽ: النظافة من الإيمان. ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵜⵜⵊⵍⵍⴰ عدم الحفاظ على البيئة, ⵉ ⵙⵙⵓⵍⵓⴽⵉⵢⴰⵜ ⵍⵎⵓⵡⴰⵟⵉⵏⵉⵏ. ⵏⵜⵛⵏⵉ ⵉⵡⵚⵚⴰ ⵏⵖ ⵕⴱⴱⵉ ⴷ ⵏⵏⴱⵉ ⵅ ⵏⵏⵇⴰ ⴰⵡⴷ ⵍⵉⵎⴰⵏ. ⵎⴰ ⵢⴰⵏⵅ ⵜⵜⵅⵎⵎⴰⵎ ⵖⴰⵛ, ⵎⴰ ⵢⴰⵏⵅ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍ, ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⴳⵉⵏ ⵉⵎⵙⵍⵎⵏ, ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵃⵜⴰⴼⴹⵏ ⵅⴰⵙ, ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵃⴹⴰⵏ ⵜ, ⵀⵓⵡⴰ ⵀⴰⴷⴰⴽ. ⵏⵜⵛⵏⵉ ⴷ ⵉⵎⵙⵍⵎⵏ, ⵎⵜⵛⴱⴱⵜⵉⵏ ⵙ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⵓⵔ ⴳⵉⵜ ⵏⵅⴷⵎ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵀⵉⵢⴰ ⵉⵥⵉⵍ ⴽⵓⵍ. ⵙⵉⵡⵍⵏ ⵃⴰⵇⵇⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵎⵓⵃⴰⴼⴰⴹⴰ ⵅⴼ ⵍⴱⵉⴰ, بأن ⵀⴰ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ, ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴰⵎⵕⵏ ⵙ ⵏⵏⴰⴹⴰⴼⴰ. ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵉⵏⵏⴰ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم: النظافة من الإيمان. ⵉⵄⵊⴱ ⵉ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵙⵏ ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⴷⴷⴰⵏ ⵖⵔ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵢ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵖⵓⵔⵅ, وهو ⵀⴰ ⵏⴽⵯⵏⵉ ⵏⵜⴱⵄ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵓⵔ ⵉⴱⴰⵢⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵉ ⵙⵙⵓⵍⵓⴽⴰⵜ ⵏⵏⵅ, ⵉ ⵍⴰⴼⵄⴰⵢⵍ ⵏⵏⵅ. ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⵢⴰ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵃⴰⴼⴰⴹⵏ ⵅⴼ ⵜⵥⴰⵍⵍⵉⵜ, ⵏⵏⴰ ⵉⵜⴷⴷⵓⵏ ⵖⵔ ⵍⵊⵡⴰⵎⵄ, ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵓⴹⴹⴰⵏ, ⴰⴷ ⵉⴳⵔ ⵍⴽⵔⴼⵉ, ⴰⴷ ⵉⴳⵔ ⵍⵓⵙⵅ ⵉ ⵣⵣⵏⴰⵇⵉ. ⵎⴰ ⵢⵎⴽⵏⵛ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵉⴼⴼⵖ ⴷ ⵉⵥⵥⴰⵍⵍ ⵉ ⵍⵊⴰⵎⵄ ⵏⵏⵙ, ⵢⴰⵙⵉ ⵍⵎⵉⴽⴰ ⵏ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ, ⵢⵔ ⵜ ⵉ ⵎⴰⵢ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵏⵙⴰ. ⵡⴰⴷ ⵀⴰ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵏⵇⵚ. ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵙⵙⵏ ⵅⴰⵙ ⴷⴷⵉⵏ ⵅⴰⵙ ⵉ ⵜⵥⴰⵍⵍⵉⵜ. ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⴷⵉ ⴱⴷⵏ. ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵏⵃⴰⴼⴹ ⴼ ⵍⴱⵉⴰ, ⵃⵇⵇⴰⵛ ⵍⴱⵉⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵖⵉ ⵏⵃⴰⴼⴹ, ⵃⵇⵇⴰⵛ ⵖⵉⵔ ⵀⵓⵡⴰ ⵖⵉⵔ ⵏ ⵣⵣⴱⵍ ⵃⴰⵛⴰⴽⵓⵎ ⴳⵔⵅ ⵜ ⴰⵙⵉⴼ, ⵎⵉⴷ ⵢⴰⵏ ⵣⵣⴱⵍ ⵃⴰⵛⴰⴽⵓⵎ ⴳⵔⵅ ⵜ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⵎⵉⴷ ⵢⴰⵏ ⵣⵣⴱⵍ ⵃⴰⵛⴰⴽⵓⵎ ⴳⵔⵅ ⵜ ⴳ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵖⴰⴱⵜ, ⵎⵉⴷ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⴳⵔⴰⵏ, ⵀⴰⵜ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉ ⵓⵢⵏⵏⴰ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵜⵜⵓⵄⵉⵢⴰ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ ⵍⵎⴰⴷⴰⵏⵉ, ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⴰⵜ. ⴰⴷ ⴰⵏⵏ ⵉⴳⵔ les déchets ⵏⵏⵙⵏ ⵓ ⵀⴰⴷⴰ. ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ كأساتذة ⴷ كفاعلين جمعويين، ⴷⴰⵢⵎⴰⵏ ⵏⵜⵜⵉⵔⵉ ⴰⵏ ⵏⵙⵙⵉⵡⴹ ⵢⴰⵜ ⵜⴱⵔⴰⵜ ⵉ ⵉⵄⵓⵔⵔⵎⴰ ⴷ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵏⵏ أن ⵜⵉⵣⴷⵉ ⵜⵃⵍⴰ, ⵣⵣⴱⵍ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉ. ⴰⵏ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵜⵀⵜⵎⵎⴰⵏ ⵙ البيئة، خصوصا يعني النفايات، ⴰⵏ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵏⵊⵎⵄ ⴳ الحاويات، ⴰⴷ ⵜⵏⵜ ⴳⵔⵏ ⵙ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⵙⵏⵜ. ⵃⵜⵜⴰ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴰⴷ ⴰⴽⴽⴰⵏ ⵚⵚⵓⵕⴰ ⵉⵃⵍⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏ, يعني أي فرد ⵍⵓⴽⴰⵏ ⵉⵜⵜⵅⵙⵙⴰⵔ المنطقة، ⵉⵜⵜⵅⵙⵙⴰⵔ ⵍⵃⴰⵊⴰ ⴳ البيئة، ⵎⴰ ⵜⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴷⴰ ⵜⵜⵙⵎⵎⴰ المنطقة ⵜⵅⵙⵔ, يعني كلنا مسؤولين على البيئة. ⴷⴰ ⵏⵙⴽⴰⵔ برامج ⵏ غرس الأشجار، ⴷⴰ ⵏⵙⴽⴰⵔ البرامج، ⴷⴰ ⵏⵙⴽⴰⵔ حملات النظافة. حملات النظافة ⴷⴰ ⵜⵜⵙⴰⵄⴰⴷⵏⵜ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⴳ ⴽⵏⴰ. ⴷⴰ ⵏⵙⴽⴰⵔ ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵎⵏ ⴱⵉⵏ ⵏⵉⵜ تمويل حملة النظافة، ⴷⴰ ⵏⵙⴽⴰⵔ ⵟⵟⴰⵕⵓⵢⴰⵜ, les poubelles ⴷ ⴽⴰⴷⴰ ⴳ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰ ⴷⴰ ⴷ ⵉⵙⵉⵡⵍⵏ. فعلا ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵢⴰⵅ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴽⵓⵍ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵖⵔ ⵍⵍⴰⵏ ⵛⴰ ⵏ المسؤولية ⴰⴷ ⵎⵄⴰⵡⴰⵏⵏ, ⵃⵎⴰⴽ ⴰⵏ ⵏⵣⵣⵉⵣⴷⵉ البيئة ⵏⵏⵅ, ⵃⵎⴰⴽ ⴰⵏ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵙ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵏ ⵡⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ, ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⵣⵉⵔ ⵏⵏⴰ ⵢ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ, ⵜⴰⴷⴷⵔⵡⵉⵏ ⵏⵏⵅ, الأزقة ⵏⵏⵅ, ⵊⵊⵕⴰⴷⵉ ⵏⵏⵅ ⴰⴷ ⵣⴷⵉⵏ إن شاء الله. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴷⴷⵓⵕ ⵏ الجمعيات، المجتمع المدني، ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴷⴷⵓⵕ ⵏ ⵍⵎⴷⵕⴰⵙⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴷⴷⵓⵕ ⵏ الإعلام، ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵏⵔⴰⵔ إن شاء الله تعالى ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵥⵉⵍ البيئة ⵏⵏⵅ, ⴰⴷ ⵜⵥⵉⵍ البيئة ⵏⵏⵅ, ⴰⴷ ⵜⵣⴷⵉ. ⴰⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵢ شبكة التواصل الاجتماعي. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵇⵙⵉ: هل يمكن أن نعتبر أن البيئة ملكا لنا جميعا؟ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵉⵙ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ بأن البيئة، ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ, ⵡⵉⵏⵏⵅ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ ⴽⵓⵛⵉ? ⴷⴰ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵉ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ: فعلا البيئة ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵜⵉⵏⵏⵅ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ ⴽⵓⵛⵉ. ⵛⵛⴰⵡⴰⵔⵉⵄ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏⵏⵅ ⵡⵉⵏⵏⵅ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ ⴽⵓⵛⵉ. ⵓⵔⵉⴷ ⵡⵉⵏ ⵡⴰⵏ ⵡⴰⵍⴰ ⵡⵉⵏ ⵡⴰⵏ, ⵓⵔⵉⴷ ⵡⵉⵏ ⴼⵍⴰⵏ ⵡⴰⵍⴰ ⴼⵍⴰⵏ, وإنما ⵡⵉⵏⵏⵅ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ ⴽⵓⵛⵉ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⵏ ⵏⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵣⴷⵉⵏ. ⵎⵛ ⴰⵏⵏⴰⵢⵅ ⵛⴰⵏ ⵢⵓⴽ ⴷⴰ ⴷⵉⵙ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵅ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵇⴷⴷⵎⵅ ⵏⵏⴰⵚⵉⵃⴰ ⵙ ⵡⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵥⵉⵍ. ⵎⵛ ⴰⵏⵏⴰⵢⵅ ⵉⵜⵙ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⴽⵛⵎⵏ ⵖⵔ ⵢⴰⵜ ⵊⵊⵕⴷⴰ, ⴷⴰ ⴷⵉⵙ ⵜⵜⴽⴽⵙⵏ ⵍⵡⵕⴷ, ⴰⵔ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⵢ ⵊⵊⵕⴷⴰ ⵏⵏⴰ, ⴰⴷ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⴷⴷⵓⵅ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵙⵉⵡⵍⵅ ⵙ ⵡⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵥⵉⵍ. ⵎⴰⵅ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵇⴰⵙⵏ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵉⵡⴹⵏ ⵉ ⵍⵃⵇⵇ ⵉⵏⵓ. البيئة ⵜⵉⵏⵏⵅ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⵢ ⵜⵢⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵖⵉⴼⵙ ⵏⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵜⵣⴷⵉ. ⴰⵙⵇⵙⵉ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⴷⴰ ⴷⵉⵙ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙ: هل يأثم الإنسان إذا أساء للبيئة؟ ⵉⵙ ⵉⵍⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵛⵜ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ, ⵉⵙ ⵉⵍⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵄⵚⵉⵜ الإنسان ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵃⵜⴰⵕⵎⵏ البيئة? ⴷⴰ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵉ ⴱⵓ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ: نعم، ⵡⴰⵏⵏⴰ ⵉⴹⵕⵕⴰⵏ البيئة ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵖⵓⵔⵙ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵄⵚⵉⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⵖⵔ مولانا سبحانه وتعالى. ⵎⴰⵅ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵉⵜⴱⵉⵄ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵢ المحافظة ⴼ البيئة. ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⵉⵅⵍⵇ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵏⴰⴷⵊ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵅⵍⵇ مولانا عز وجل ⵉⵣⴷⵉ. ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⴳ الحديث: اتقوا الملاعن الثلاث، اتقوا الملاعن الثلاث: البراز في الموارد، وقارعة الطريق، والظل. ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵅ: ⴰ ⵔⴰⵔⴰⵜ ⵍⴱⴰⵍ ⵉ ⵢⴰⵜ الأمور ⴷⴰ ⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵜⴰⵡⵉ اللعنة، ⴷⴰ ⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵜⴰⵡⵉ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵛⵜ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⵣⵉ مولانا سبحانه وتعالى. ⵛⵃⴰⵍ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ ⴰ? ⵛⵕⴰⵟⵟ الأمور. ⵎⴰⵢⴷ ⵢⴰⵏⵜ? هي ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴰⴷ ⵉⵢ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⴳ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏⵖⴷ ⴳ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⵏⵖⴷ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵛⵜ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵙⵙⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⴰⵔ ⵙⵙⴰⵏⵜ ⵍⴱⵀⴰⵢⵎ, ⴰⵔ ⵙⵙⵉⵔⵉⴷⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷⵉⴳⵙ. ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ الإنسان ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵉⵢ ⵍⵃⴰⵛⵜ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ. ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ الإنسان ⴰⴷ ⵉⵡⵙⵙⵅ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵉⴼ ⵏⵖⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⵖⴱⴰⵍⵓ ⵏⵏⴰ ⵣⵉ ⴷⴰ ⵙⵙⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ. ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ, ⴰⴷ ⵉⵢ الإنسان ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵛⵜ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⵢ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⴰⴷ ⵉⴹⵕⵕⴰ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴷⴷⵓⵏ ⵢ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⴰ. ⵀⴰⵜ ⵍⵃⴰⵛⵜ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵜⵜ ⵉⵔⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى، ⵓⵔ ⵜⵜ ⵉⵔⵉ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ⵍⵃⴰⵛⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵛⵕⴰⵟⵟ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⵀⴰⵜⵉⵏⵏⵉ وهو ⴰⴷ ⵉⵢ الإنسان ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵛⵜ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ, ⴰⴷ ⵉⵡⵙⵙⵅ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⴰⵍⵓ, ⵢⴰⵏ ⵓⵎⴰⵍⵓ ⵏⵏⴰ ⵖⵔ ⴷⴰ ⵜⵜⴷⴷⵓⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵎⴰⵍⵓⵏ, ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵇⵇⵉⵎⵉⵏ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ الإنسان ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵉⵢ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ. ⴰⵢⴰ ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵙⴱⵢⵢⴰⵏ بأن ⵀⴰⵜ الإنسان ⵏⵏⴰ ⵉⴹⵕⵕⴰⵏ البيئة ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵖⵓⵔⵙ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵄⵚⵉⵜ ⵖⵔ مولانا سبحانه وتعالى. ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ, ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, المحافظة ⴼ البيئة، ⴰⵏ ⵏⴰⴷⵊ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵢ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵄⵉⵛ ⵉⵣⴷⵉ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵖⵓⵔⵙ العلاقة ⵙ المحافظة ⴼ الفكر، ⵍⵄⵇⵍ. ⵎⵛ ⵉⵣⴷⵉ ⵍⵄⵇⵍ ⵏⵏⵅ, ⵎⵛ ⵣⴷⵉⵏ الأفكار ⵏⵏⵅ, ⵀⴰⵏ البيئة ⵏⵏⵅ ⴷⴰⴷ ⵜⵣⴷⵉ. ولهذا ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵢⴰⵅ ⴰⵏ ⵏⵕⴱⴱⴰ ⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵏⵅ, ⵡⴰⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵕⴱⴱⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵔⴰⵔ ⵍⴱⴰⵍ ⵉ التربية، ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵣⴷⵉⵏ العقول. ⴰⴷⴷⴰⵢ ⵣⴷⵉⵏ العقول ⴷⴰ ⵜⵣⴷⵉ البيئة. ⵏⵉⵡⴹ إن شاء الله تعالى ⵖⵔ ⵓⵛⵎⵎⴰⵍ ⵏ ⵍⵃⴰⵍⵇⴰ ⵢⴰⴷ, ⴷⴰ ⴰⵡⵏ ⵜⵜⵉⵏⵉⵅ ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⴰⵔ ⴰⵡⵏ ⵜⵜⴰⴽⴽⴰⵅ إن شاء الله ⵍⵎⵉⵄⴰⴷ ⵖⵔ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵍⵇⴰ ⵜⵓⵊⴷⵉⵜⵜ إن شاء الله تعالى. ⴰⵔ ⴷⵉⵙ, ⴷⴰ ⴰⵡⵏ ⵜⵜⵉⵏⵉⵅ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.